Цыдып Жамбаловай «Хүхын дуунай һүни» гэһэн ном сооһоо «Уулзалга» гэһэн нэгэ шүлэг таанадта дурадхаял даа. Агын округой «Социализм» колхозой гэшүүн Митып Паршинов Эсэгэ ороноо хамгаалгын Агуу ехэ дайнай үедэ нютаг моринтоёо уулзаһан байна. Великие Луки шадар бэлэй. Бэхижүүлгэдэ бэлдэһэн үе. Зун бэшэ, үбэл бэлэй. Сэмбун, утаа уняар, һэе. Десантна сэрэгшэ Митып аха дайнай газарта уярһан гэхэ. Шуһаяа адхаһан шархаһаашье, шуурган һалхин жабарһаашье ёг гэжэ үзөөгүй аад, ёһотойл сэрэгшэ байһан аад, бахардаһандаа гү, бархираа гү, баярлаһандаа һугшаа гү? Үгы даа, үгы. Үнэхөөрөө сэсэгы сэлмэг нюдөөрөө ута ягаан боро морин урдаһаань сэхэ харан харан, уйлаһан нүхэрөө танижархёод, үүрһэн байба һэртышоод. Юун бэлэй, юун бэлэй, юун болоод энэ намай хүндэлөөб? Молор талын хүбүүн туладам морин эрдэни дуратай гү даа. Этигэжэ яданаб, марган харган, энэмни теэд. Ээ даа, барһан. Мүнөөхи манайхинай адуун һүрэгтэ мүндэлһэн шэнги юундэ хэбэртэйб? Нюдөө сабшалнаб, аршанаб, һэжэглэнэб, нүхэдөө гайхуулнаб, даамай ажагланаб. Ээ, барһан, ута ягаан боромни, энэ яажа ябана гээшэбши? Хүн бэшэ аад, хүлэг моримни, хүндэ дайнда юундэ эндэ ерээбши? Мүн даа, ута ягаан борол. Мэндэ, минии нютаг морин. Зүб гуядаа «С» тамгатай. Зэ, зүб даа, «Социализм» колхозой. Жаргал үүрын һурган унаһан, заримдаа Митыбэйшье гүйлгэһэн, хүнгэн хүлтэй энэ морин хүн шэнги ухаатай юм һэн. Хүдэр дүрбэн моридоор хамта үхэр буу шэрэхэ тушаалтай, Митып шэнги атадшье гээгүй, мина бомбоһоо һүнэһөө дэлеэгүй, сэрэгшэ шэнгеэр шэрүүн замаа унагша мориниинь гаталжа ябаа. Ама гаража шадаха һаа даа, али бүгэдэ аюул тухайда нютагайнгаа сэрэгшэ хүбүүндэ нюунгүй хэлэхэл һэн эндэ. Арга үгыл даа. Дүрбэн туруута адагуусан байһандаа доройтон, хилэн хөөбэр тэбхэр уралаараа хэлэн байһандал шударуулаа. Халсарһан, ялантаһан хорьбонууд, халта туранги, юундэшьеб дорьбогүй. Тиигээшье һаа тэнхээтэй, тэбэрихэдэ угаа мээхэй даа. Ута ягаан боро моримни уһатуулан нюдөө сабшална. Митып аха бэеэ барингүй, нюдөө, хасараа нюусаар аршана. Юрэ бусын һанагдаагүй уулзалга. Юугээр морёо хүндэлхэб золгон? Ногоо набшаар гээ һаань, нойтон саһан, шорой, шуһан. Тамхяа магад орёогоод залаха, татахагүй, тархяа хазагад гүүлхэ. Мэгдэнэ, түгэдэнэ Митып аха. Мэндэ ябаһанай дэмбэрэл ехэ, һанаа сэдьхэлээ һалгануулан уйлаба. Хамаа юуб гээд хармаанаа һуулиба. Халта хулта харлан татаһан, халта хулта хазан алдаһан тэбхэр сагаан саахар гаргаад, тэрээндээ һарбайба. Халта маргаад, умарид гэһэн уралаа шэшэргэн, заригад гэнгүй шүлһөө сэсэргэн, һарбайһан бэлэгыень хархалзан амсаба, һанаа алдаба Митып, баясаба. Ута ягаан бородол ото һэтэ дайлдаһан, шабхадуулха, шархатахые үзэһэн, шабардаха, газардахые мэдэһэн, орден медальдаш обтонгүй, овёс байбал арсангүй, албаяа хэһэн адагуусан али тухай олон һэн. Тэдэш баһа солдат мэтэ тэмсэл соогуур ото һэтэ үхэр буу, эдеэ хоол үдэр һүнигүй зөөгөөл. Үнэн сэхэ эзэдэйнгээ үгыень дуулажа, тэбшэжэ, хүнгэн бэшэ ашаагаа хүзүү һээрээрээ зүдхэжэ, шэрэн булад тахаараа шэрүүн дайе саралсаа, иигэжэ шадаха зэргээрээ илалта асаралсаа. Гансал ута ягаан боро газар нютагаа бусаагүй. Бэшэг саарһаншье ерээгүй, бии үгыньшье дуулдаагүй. Хүнгэн хүлтэй, һайн зантай, хүн шэнги ухаатай ута ягаан боро мориндоо уран шүлэгөө баринам даа. Зай, болоо.